جی، بسم اللہ الرحمٰن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ ناظرین، ایں ٹائم میں موجود ہاں جناب دھرتی سندھ دی۔ اگر اساں ڳالھ کروں تاں سیوݨ شریف ہک ایسی جگہ ہے کہ جیکوں پوری دنیا دے وچ ڄاݨا اور پہچاݨا ویندا ہے، اور ایں ٹائم میں سرکار بودلا شہنشاہ دے روضہ مبارک تے موجود ہاں۔ ناظرین، جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ رجب دا مہینہ وی ہے، اور رجب دے حوالے دے نال وی دنیا آندی پئی ہے۔ ول کیونکہ اڳلے مہینے سرکار قلندر کبریا شہنشاہ دا عرس مبارک وی شروع تھیندا پئے، تاں ایں ٹائم اگر میرا کیمرہ مین ݙکھا سڳے تاں میں سرکار بودلا شہنشاہ دے روضے دے بالکل سامݨے موجود ہاں۔ اور اگر اساں میلے دی ڳالھ کروں تے میلے دیاں تیاریاں ایں ٹائم بالکل شروع تھیندیاں پئین، اور اچھے طریقے دے نال اتھوں دے جیڑھے انتظامات ہن، کیونکہ میلے دے موقع دے اُتے جیڑھے زائرین ہن، او پوری دنیا توں اتھاں تشریف گھن کے آندے ہن۔ تاں ناظرین، جیویں کہ ساݙا تہاݙے نال وعدہ ہوندا ہے کہ اساں تہاکوں پورے پاکستان دی سیر کروینے ہیں، پاکستان دے تمام مناظر اساں تہاکوں ݙکھینے ہیں۔ تاں میرا کیمرہ مین ݙکھا سڳے، میری بالکل بیک سائیڈ دے اُتے تہاکوں نظر آندا پیا ہوسی تمام۔ تاں ایں ٹائم سرکار بودلا شہنشاہ دے روضے دے مین گیٹ تے موجود ہیں، انٹری گیٹ تے۔ تاں ڄلدے ہیں اڳی تے، دربار عالیہ دی زیارت وی کرینے ہیں اور تہاکوں وی نال گھن کے ڄلدے ہیں۔ جی ناظرین، جیویں کہ میں تہاکوں ݙسیا کہ ایں ٹائم میں سرکار بودلا شہنشاہ دے روضہ مبارک تے موجود ٻیٹھاں، اور اگر اساں انٹری گیٹ دی ڳالھ کروں تے انٹری گیٹ دے ٻاہروں جیڑھے کہ اتھوں دے خادم ہن، جیڑھے آوݨ والے زائرین دی خدمت کریندے ہن، ساݙے نال موجود ہن، انہاں نال ڳالھ کریسوں، انہاں کولوں اے وی ڄاݨسوں کہ کتنے عرصے توں اتھاں ڈیوٹی ݙیندے پئین اور کیسا فیل کریندے ہن۔ السلام علیکم، یا علی مدد۔ وعلیکم السلام، پیر مولا علی مدد۔ بھائی جان، کیا حال ہے؟ جی، اللہ دا کرم، شکر تے الحمدللہ۔ اچھا، اے ݙسیسو کہ کتنے عرصے توں سرکار بودلا شہنشاہ دی ڈیوٹی ݙیندے پئے وے؟ بھائی جان، ایک طویل عرصہ ہو گیا ہے۔ ٹھیک ہے نا، پہلے میں نے بچپن ادھر گزارا ہے، پرورش ادھر سے پائی ہے۔ ٹھیک ہے، تو بیسک تہاݙا تعلق اتھاؤں دا ہے یا کیڑھی جگہ توں؟ میں پنجاب لاہور سے ہوں، میری فیملی لاہور میں ہے۔ ادھر ہم سرکار کے مہمانوں کی خدمت کرتے ہیں اور سرکار کی ڈیوٹی کرتے ہیں۔ ہمارے مرشد ہیں لال شہباز قلندر، بودلا بہار سکندر۔ ٹھیک ہے نا؟ کیسا فیل تھیندا ہے مزار عالیہ تے ڈیوٹی ݙے کے، اور کیا پیغام ݙیسو کہ جیڑھے لوگ، مطلب، اولیاء کرام دے نال محبت کرݨ دے وچ ناکام ثابت تھیندے ہن، انہاں لوگاں کوں کیا؟ ہمیں تو کسی کا نہیں پتا، ہمیں ایسے لگتا ہے زندگی یہی ہے۔ ہائے ہائے۔ ٹھیک ہے نا، تو مالک کی راہ پہ ہم نکلے ہوئے ہیں، تو یہی آرزو ہے، اللہ اور اللہ کا رسول اور ان کے ولی ہم پہ راضی ہو جائیں، یہ دنیا بھی سنور جائے اور آخرت بھی سنور جائے ہماری۔ اپݨا سوہݨا جیہا ناں ݙسیسو۔ عرفان علی نام ہے میرا۔ عرفان علی صاحب، اندازہ کتنے عرصے توں ڈیوٹی ݙیندے پئے؟ تقریباً 13 سے 14 سال ہو گئے ہیں۔ 13 توں 14 سال۔ جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، مدینۃ الاولیاء ملتان شریف توں اڄ سرزمین سندھ دی ڳالھ کیتی ونڄے، سرزمین سیوݨ دے وچ اساں ایں ٹائم موجود ہیں، تاں کیا آکھسو، ایں ٹائم پوری دنیا دے وچ تہاکوں ݙٹھا ویندا پیا ہے۔ اڄ جھوک ٹی وی ݙیکھݨ والے ناظرین کوں ساݙے چینل دے حوالے نال کیا آکھسو؟ ہمیں اچھا لگا ہے، آپ آئے ہیں ہمارے پاس، ٹھیک ہے نا، تو میں تمام ویلکم کرتا ہوں، اور بے فکر ہو کے آئیں، بہت اچھا ماحول ہے ادھر، ٹھیک ہے نا، بہت سکون ملتا ہے۔ ولیوں کا مرکز ہے سیون شریف، مرشد لال شہباز قلندر پاک کی بارگاہ، سوا لاکھ ولیوں کے روضے ہیں ادھر۔ اچھا عرفان بھائی، آخری ڳالھ کریساں، اگر اساں عرس مبارک دی ڳالھ کروں تے عرس مبارک تے اندازہ کتنی تعداد دے وچ لوگ آندے ہن، اور آوݨ والے لوگاں کوں اتھاں کسے قسم دی کوئی مشکلات دا سامݨا تاں نہیں تھیندا؟ رش ادھر بہت ہوتا ہے عرس مبارک پہ، ٹھیک ہے نا، تو لیکن تعداد نہیں گنی جا سکتی، بہت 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 بڑا میلہ ہوتا ہے ادھر۔ ہاں جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ آخر دے وچ میکوں اے شعر یاد آ ڳیا کہ شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سر داد نداد دست یزید، حقا کہ بنا لا الٰہ است حسین۔ تے کہ یقیناً اللہ والیاں نے اپݨی زندگی کوں وقف کر ݙتا ہے اللہ دی راہ دی خاطر، اور جنہاں نے اللہ دے نال لو لائی ہے، اللہ رب العزت انہاں دے تے بڑا مہربان تھیندا ہے۔ تاں جی ناظرین، سرکار بودلا شہنشاہ دے انٹری گیٹ تے ایں ٹائم میں موجود ہاں۔ میرا کیمرہ مین تہاکوں ݙکھا سڳدا ہے کہ بالکل 24 آور سندھ پولیس دے نوجوان اپݨی ڈیوٹی سر انجام ݙیندے پئین تاکہ آوݨ والے زائرین کوں کسے قسم دا مسئلہ وی نہ ہووے۔ اے بالکل انٹری گیٹ ہے اور پورے امن و امان دے نال اتھاں، مطلب ہے کہ سیکورٹی دے انتظامات بہت اچھے ہن۔ تاں ناظرین، ڄلدے ہیں اندر والے پاسے، اندر ڄل کے تہاکوں زیارت وی کروینے ہیں اور اساں خود وی زیارت کرینے ہیں۔ ہاں جی ناظرین، ایں ٹائم میں بالکل سرکار بودلا شہنشاہ دے مین گیٹ تے موجود ہاں، اور سامݨے جیڑھلے اساں انٹر تھینے ہیں تاں سامݨے ہی مین علم ہے۔ اے علم مبارک تساں ݙیکھ سڳدے ہو۔ تے ڄلدے ہیں مزار عالیہ دے اندر، تاکہ اساں وی اڄ اتھاں کجھ منگݨ دی کوشش کریسوں کہ پنجتن پاک دا صدقہ اللہ رب العزت ساکوں وی کجھ عطا کرے، کیونکہ بودلا شہنشاہ، بودلا سکندر او ہستی ہن کہ اتھاں ہر آوݨ والے کوں سب کجھ ملدا ہے۔ اور تساں ݙیکھ سڳدے ہو کہ بالکل میرے کیمرے تے سکرین دے اُتے کہ مین علم موجود ہن، اور مزار عالیہ دے مین گیٹ تے بالکل سامݨے کر کے جو کجھ زیارات ہن، کجھ انہاں دے خادماں دیاں زیارات وی موجود ہن۔ اور اے بالکل اساں ایں ٹائم بودلا شہنشاہ دے روضہ مبارک دے سامݨے، یعنی اساں صحن دے اندر موجود ہیں۔ اے تساں ݙیکھ سڳدے ہو کہ ایں ٹائم میرا کیمرہ مین تہاکوں ݙکھا سڳدا ہے کہ اساں بالکل ایں ٹائم جیڑھا ہے۔ ہاں جی ناظرین، ایں ٹائم اساں کیونکہ صحن دے اندر موجود ہاسے، بودلا سکندر شہنشاہ دے صحن دے اندر، تے ڄلدے ہیں مزارات دے اندر، اندر ڄل کے تہاکوں وی زیارت کروینے ہیں اور خود وی زیارت کرینے ہیں۔ ناظرین، اگر میرا کیمرہ مین ݙکھا سڳے تاں بالکل تساں سامݨے ݙیکھ سڳدے وے، اللہ، محمد، علی، اور اتھاں مکمل جیڑھا ہے اے مین گیٹ دی تساں انٹری دے اُتے اساں ایں ٹائم موجود ہیں۔ اے تہاکوں میرا کیمرہ مین ݙکھیندا پیا ہوسی کہ اساں بودلا شہنشاہ سرکار، سیوݨ شریف اساں ایں ٹائم موجود ہیں اور اساں مین گیٹ توں انٹر تھیندے پئے ہیں۔ تے ڄلدے ہیں اندر آلی سائیڈ تے، اندر ڄل کے زیارت کرینے ہیں۔ تاں ناظرین، تساں راہوݨا میرے نال نال کہ میں اڄ تہاکوں سرکار بودلا شہنشاہ دے روضے دی زیارت کرویساں اور مکمل زیارت دے جتنے وی مناظر ہن تہاکوں ݙکھینے ہیں۔ کٹ کر۔ جی ناظرین، ایں ٹائم اساں مزار عالیہ دے اندر موجود، پہنچ ڳئے ہیں اور اے سرکار بودلا شہنشاہ دا سامݨے روضہ مبارک ہے۔ اے تساں ݙیکھ سڳدے وے ساݙے ٹی وی سکرین دے اُتے، اور اساں تہاکوں مکمل جیڑھی زیارت ہے، ایں ٹائم اساں ضریح دے بالکل قریب پہنچ ڳئے ہیں اور اے سامݨے تساں ݙیکھ سڳدے وے کہ ایں ٹائم بودلا شہنشاہ سرکار دے مطلب روضہ مبارک دے اندر ہیں کہ جیویں میں تہاکوں ڳالھ کیتی ہے کہ اڳلے مہینے سرکار قلندر شہنشاہ دا عرس مبارک دیاں تیاریاں بھی شروع ہن اور اوندے حوالے دے نال انتظامات، اگر اساں سیکورٹی دی ڳالھ کروں تاں سیکورٹی دے انتظامات بھی تھیندے پئین اور باقی جیڑھا ہے شہر دی صفائی دے حوالے نال او بھی انتظامات ہن۔ لیکن ایں ٹائم میں موجود ہاں بودلا سکندر شہنشاہ دے روضہ مبارک دے اندر، تے میں کوشش کریساں کہ تہاکوں مکمل اندر دی جیڑھی ہے اساں زیارت کرواؤں اور تہاکوں ݙکھا سڳوں اے تمام مناظر۔ آؤ ناظرین، اے تساں بھی بالکل اتھاں جیڑھا ہے زیارت کرو۔ سرکار بودلا سکندر شہنشاہ دے روضہ مبارک دی ضریح دے اساں بالکل اندر پہنچ ڳئے۔ اور سب توں پہلے تاں میں جیڑھے اتھوں دے انتظامیہ ہے انہاں دا شکریہ ادا کریساں کہ انہاں نے ساکوں ایزیلی اتھوں دی فوٹیج بݨاوݨ واسطے، ساکوں کوریج کرݨ واسطے، بالکل ساکوں کسے قسم دی کوئی بھی اتھاں پریشانی نہیں تھئی۔ تاں یقیناً انتظامیہ ہی ہوندی ہے جیڑھی میڈیا دے لوکاں دے نال کوآپریٹ کریندی ہے اور ساݙا مقصد ہوندا ہے کہ اساں تہاکوں مزار عالیہ دی مکمل زیارت کرواؤں اور اساں تہاکوں پورے پاکستان دی جتنیاں بھی مزاراں ہن اُتھوں دی زیارت کروینے۔ اور اڄ اساں ایں ٹائم دھرتی سندھ تے موجود ہیں، سیوݨ شریف اساں موجود ہیں اور میرا کیمرہ مین تہاکوں ݙکھیندا پیا ہوسی کہ مکمل مزار عالیہ دے اندر دی مکمل دی اساں تہاکوں زیارت کرویندے پئے ہیں۔ اور اے تساں اے جیڑھے نا سامݨے جلے اساں آنے ہیں تے ٻاہر آلی سائیڈ تے جیڑھا ݙوجھا صحن ہے، اوں سائیڈ تے اساں موجود ہیں اور تساں اے بالکل ݙیکھ سڳدے ہو کہ اساں ایں ٹائم سرکار بودلا، جی ناظرین، جیویں کہ میں تہاکوں ݙسیا کہ ایں ٹائم میں سرکار بودلا شہنشاہ دے روضہ مبارک دے اندر ہیں اور اساں تہاکوں مکمل روضے دی زیارت کرویسوں اور تہاکوں ݙکھیسوں کہ اتھاں کیا مناظر ہن اور کتنا ایک سکون ہے، کتنا ایک راحت ہے، کیونکہ اللہ والیاں دے روضیاں دے اندر کتنا ایک سکون ملدا ہے۔ تے تساں مکمل جیڑھی ہے مزار عالیہ دی زیارت کر سڳدے وے، ݙیکھ سڳدے وے ساݙے ٹی وی سکرین دے اُتے ایں ٹائم مکمل جیڑھی ہے کوریج سرکار بودلا سکندر شہنشاہ دی، اے چلدی پئی ہے۔ تساں ݙیکھ سڳدے وے بالکل، اے میرا کیمرہ مین تہاکوں ݙکھیندا پیا ہوسی کہ اساں ایں ٹائم مزار عالیہ دے بالکل اندر موجود ہیں۔ تاں ناظرین، یقیناً میں ہک دفعہ ول جیڑھا ہے اتھوں دی جیڑھی انتظامیہ ہے، سرکار بودلا شہنشاہ دی انتظامیہ دا میں شکریہ ادا کریساں کہ ساݙے نال بڑی ساری کوآپریٹ کیتی اور حقیقتاً حق وی او بݨدا ہے اور بہت ساری ساݙے نال محبت کیتی، بلکہ ساݙا ملتان توں جیڑھا اساں سندھ دھرتی تے پڄے تاں ساݙا بہت سارا اچھے طریقے دے نال ویلکم کیتا ڳیا، استقبال کیتا ڳیا۔ تے مزار عالیہ دے اندر اساں جس ٹائم آئے، ساکوں بڑے اچھے طریقے دے نال ویلکم کیتا ڳیا اور اساں تہاکوں مکمل جیڑھی ہے مزار دی ڈاکومنٹری وی ݙکھیندے پئے ہیں۔ تساں راہوݨا میرے نال نال تے ڄلدے ہیں مزار دی ݙوجھی سائیڈ آلے پاسے۔ جی ناظرین، ایں ٹائم اساں سرکار بودلا شہنشاہ دے روضہ مبارک دے اندر موجود ہاسے اور اساں ہݨ نکلدے پئے ہیں ݙوجھے گیٹ آلی سائیڈ توں۔ اور اگر تساں، اے میرا کیمرہ مین تہاکوں ݙکھا سڳدا ہے کہ بالکل سامݨے کر کے زیارتاں بھی اتھاں موجود ہن اور اتھاں مطلب حضرت علی اصغر علیہ الصلوٰۃ والسلام دا جھولا مبارک ہے، حضرت امام حسین علیہ الصلوٰۃ والسلام دی زیارت مبارک موجود پئی ہے۔ تاں ناظرین، ڄلدے ہیں زیارت آلی سائیڈ تے، تہاکوں اتھوں دے وی مناظر ݙکھینے ہیں کہ اتھوں دے کیا مناظر ہن۔ ایں ٹائم اساں زیارت آلی سائیڈ تے پہنچے ہیں اور تساں ݙیکھ سڳدے وے میرے ٹی وی سکرین دے اُتے کہ اتھاں سرکار امام حسین علیہ الصلوٰۃ والسلام دا اے جیڑھا نا انہاں دی زیارت وی موجود ہے۔ اور اوں توں بعد سرکار حضرت علی اصغر علیہ الصلوٰۃ والسلام دا جھولا مبارک بھی موجود ہے۔ میرا کیمرہ مین تہاکوں ݙکھاوے تاں یقین منو ناظرین، اتھاں کتنی کُ راحت ہے، کتنا ایک سکون ہے، بڑا سکون آیا ہے، بڑی راحت آئی ہے۔ اور اے مناظر ہن تمام اس زیارت دے، اے تساں ݙیکھ سڳدے وے میرے ٹی وی سکرین دے اُتے تہاکوں تمام مناظر نظر آندے پئے ہوسن۔ تاں اتھاں ایک بھائی موجود ہن، اساں کوشش کریسوں کہ اساں انہاں دے نال بھی ڳالھ کروں، کتنے عرصے توں اتھاں ڈیوٹی ݙیندے پئین اور کیسا محسوس کریندے ہن، کیونکہ پاکاں دی ڈیوٹی، سبحان اللہ۔ آؤ ناظرین، تھوڑی جہی ڳالھ کرینے ہیں بھائی دے نال۔ جی ناظرین، ایں ٹائم میں سرکار بودلا شہنشاہ دے بالکل روضے دے نال جیڑھی اے زیارت مبارک ہے، جتھاں کہ سرکار حضرت علی اصغر علیہ الصلوٰۃ والسلام دا جھولا مبارک بھی موجود ہے اور حضرت امام حسین علیہ الصلوٰۃ والسلام دی اتھاں زیارت بھی پئی ہے۔ تاں ناظرین، اتھاں ایک خادم بیٹھے ہن، اساں کوشش کریسوں کہ اساں انہاں دے نال وی ڳالھ کروں تے انہاں دے کولوں ڄاݨوں کہ کتنے عرصے توں ڈیوٹی ݙیندے پئین اور کیسا محسوس کریندے ہن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ خیریت ہے، بالکل صحیح ہے۔ ہاں، صحیح، تہاݙا ناں کیا ہے؟ تاں میݙا ناں ثناء اللہ ہے جی۔ ہاں، ثناء اللہ صاحب، کتنے عرصے توں ڈیوٹی ݙیندے پئے ہو؟ عرصہ میں تقریباً اتھے ایک مہینہ، ݙیڈھ مہینہ تھی ڳئے۔ تے بڑی خوشی محسوس کریندے پئے ہیں۔ اچھا، کیڑھے علاقے نال تہاݙا تعلق ہے؟ ساݙا تعلق ڈیرہ اسماعیل خان نال۔ ڈیرہ اسماعیل خان نال، واہ واہ، کیا بات ہے، بڑے خوش نصیب ہو۔ ڈیرے آلے ہو، ڈیرہ ہووے، ٹانک ہووے، سرائیکستان ہووے، وسیب پورا ہووے، جمل جہان ہووے، تے اتھاں آ کے تاں ہر شے مک ویندی ہے۔ اچھا، کتنی کُ راحت محسوس تھیندی ہے اتھاں ڈیوٹی کر کے؟ جی، اے تاں ہوندا کوئی اندازہ۔ تہاکوں کتنی کُ راحت محسوس؟ ساݙا دل خوش ہوندا ہے، ہر وقت ساݙا دل مطمئن ہوندا ہے جی، بلکہ گھر دے وچ اے خوشی ساکوں نہیں محسوس تھیندی جیڑھی اتھاں محسوس تھیندی ہے۔ اڄ مدینۃ الاولیاء ملتان شریف توں جھوک ٹی وی دی مکمل ٹیم ایں ٹائم سیوݨ دھرتی تے موجود ہے، بلکہ تہاݙے نال اساں موجود ہیں۔ تاں جھوک ٹی وی سرائیکی وسیب دا نمائندہ چینل ہے، کیا آکھسو ایں چینل دے حوالے نال؟ چینل دے حوالے اساں تاں خوشی محسوس کیتی ہے کہ تساں ساݙا حال حوال چاہے، ٹھیک ہے جی۔ سیوݨ شریف دی دھرتی دا، اولیاء کرام دے مزارات دا، لال سائیں دا، بودلہ سرکار دا تساں زیارت ہی کیتی، جائزہ بھی گھدا، لوگاں دے حالات بھی معلوم کیتا۔ اساں تہاݙے اس اقدام دے کول خوش ہیں جی۔ ہاں جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، تاں تساں میرے نال نال رہوݨے، اساں ڄلدے ہیں ول اوں صحن والے پاسے اور اتھاں ونڄ کے اڄ دے ایں پروگرام دا وائنڈ اپ کریسوں۔ ٹھیک ہے سر، مولا تجھے سلامت رکھے، محمد و آل محمد۔ جی ناظرین، جیویں کہ میں تہاکوں ݙسیا کہ ایں ٹائم میں سرکار بودلہ شہنشاہ دے صحن مبارک دے وچ موجود کھڑا اور ساݙے نال ہک بابا جی موجود ہیں، انہاں نال ڳالھ بات کرینے، انہاں دے کول ڄاݨدے ہیں کہ کتنے عرصے توں اتھاں ڈیوٹی ݙیندے پئے، کیسا محسوس کریندے ہیں اور کتنی ک تعداد دے وچ لوگ جڑے عرس تے آندے ہیں یا عام جمعرات دے اتے کتنے ک لوگ آندے ہیں۔ السلام علیکم، یا علی مدد۔ وعلیکم السلام، پیر مولا مشکل کشا علی مدد۔ بابا جی، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ شکر الحمدللہ، کرم مولا پاک دا، سبحان اللہ، شکر الحمدللہ، اسی مولا دی ڈیوٹی کر رہے نصیب دے نال۔ ماشاءاللہ۔ کیا نام ہے سئیں تہاݙا؟ شمس الحق۔ شمس الحق صاحب، کتنے عرصے توں ڈیوٹی ݙیندے پئے وے بودلے بادشاہ دی؟ یار، اے نہیں اتھے، اے گنتری اتھے نہیں کرنی۔ نہیں، مطلب، نہیں، نہیں، اچھا، نہیں، نہیں، اے اچھا، گنتری چلو، ان کو چھوڑ دو۔ کیسا محسوس کریندے وے ڈیوٹی دے؟ بہت اچھا محسوس کر رہے ہیں۔ اچھا۔ کتنے ک لوگ ہن جڑے عام ݙیہاڑے دے وچ اتھاں ڈیلی دی بنیاد تے آندے نے، اندازہ؟ یہ تو سمندر ہے دوست، لکھاں دی گنتری ہے ادھر، کوئی 100، 200 دی گنتری نہیں ہے۔ ادھر تو ہزاروں ہی آندے ہیں روز دے۔ بہرحال، ہن آ کے جو کم ہو گیا، نہیں تو اس ٹائم تو ادھر پورا بازار، پورا سیون، گلی گلی، محلہ محلہ بھرا ہوتا تھا بھائی۔ تساں صرف اتھے علم پاک تے ڈیوٹی ݙیندے وے یا ایں توں علاوہ ڈیوٹی چینج وی ہوندی رہندی ہے؟ نہیں، فی الحال تو میں علم پاک تے ہی ہوں 5 سال سے۔ تو اور ڈیوٹیاں باہری کرتا ہوں، صفائی کرتا ہوں، اور جڑا چھوٹی موٹی ہوتی ہے سارے کام کرتے ہیں۔ میرے کو لڳدا پیا کہ تساں پوٹھواری ہو، بیسیکل تہاݙا کیہڑے علاقے نال تعلق ہے؟ ضلع ہڑپے نال۔ ہڑپے نال۔ اچھا، ہڑپے توں تساں آئے ہو، یعنی پنجاب توں آئے ہوئے۔ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، مدینۃ الاولیاء ملتان شریف ہووے یا پاکستان ہووے، الحمدللہ۔ اچھا، اے ݙسیسو کہ مطلب اتھاں جمعرات دی اگر اساں ڳالھ کروں تاں جمعرات دے ݙیہاڑ چوکھا رش ہوندا ہے؟ جمعرات، جمعہ، ہفتہ، اتوار رش بہت ہوتا ہے۔ اچھا، آخری ڳالھ کریساں کہ سرکار بودلہ بادشاہ دی ہسٹری دے حوالے نال وی تھوڑا بہت کجھ ڄاݨدے وے؟ دوست، اکھیں دیکھیا غلط نہیں ہوندا، کناں دا سنیا غلط ہو سکدا ہے۔ اے 800 سال دی تاریخ چلی آ رہی ہے، اسی کل پیدا ہوئے ہیں۔ واہ، واہ، واہ۔ ہو سکدا انہاں شان چ تھوڑا کم بول جائیے یا غلط بول جائیے، اس چیز سے ڈرتے ہیں۔ اس واسطے جو پوچھتا ہے اس مسئلے، انہوں یہی بولتے، "بابا، ہم لوگ کل پیدا ہوئے ہیں۔" اچھا، آخر دے وچ ساݙا ٹی وی چینل ایں ٹائم پوری دنیا دے وچ ݙٹھا ویندا پیا، تے کیا آکھسو؟ آخری پیغام، مٹھا جیا پیارا جیا، کیا پیغام ݙیسو؟ بس آخری پیغام یہی ہے کہ یہ جو ہے مولا دا گھر ہے، عرشی عبادت کا گھر ہے، ادھر عرشی عبادت نہیں ہوتی، باقی ساری ہی ہوتی ہیں۔ ہائے، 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 سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جی ناظرین، اساں بابا جی نال گفتگو کریندے پئے سے، انہاں دے کول ڄاݨدے پئے سے کہ اتھاں کتنے عرصے توں ڈیوٹی ݙیندے پئے، انہاں نال ڳالھ بات وی کیتی۔ اور ساݙے نال ساݙے سرائیکی وسیب دی بڑی خوبصورت آواز فرح حسین میرے نال موجود ہے۔ فرح حسین کیونکہ ساݙے قافلے دے نال نال ہن، اور میں چاہساں کہ انہاں کول ڄاݨساں کہ آیا کیا فرح حسین کیسا فیل کریندے پئے وے۔ ایں ٹائم اساں اوں جگہ تے موجود ہیں کہ جنہاں نے اپݨی پوری زندگی وقف کر ݙتی محمد و آل محمد دے ذکر دی خاطر، بلکہ میں ایویں کیوں نہ آکھاں کہ اپݨی پوری زندگی اللہ تے اللہ دے پیارے نبی اور اوندی اہل بیت دے اُتے لا ݙتی، تاں کیسا، کتنے ک سکون محسوس تھیندا پیا؟ آپ یقین کریں کہ یہاں پہ جب سے ہم آئے ہیں، اتنا سکون ہے، اتنا اطمینان ہے کہ دل کرتا ہے کہ واپس جائیں نا۔ اتنا سکون ہے، اتنا، مطلب کہ جیسے انسان کو دلی سکون مل رہا ہو۔ یعنی نویں زندگی مل ویندی ہے، انرجی آ ویندی ہے۔ میرے خیال تہاݙے کول ہݨ ٻولا وی نہیں ویندا پیا کہ میں کیا الفاظ بیان کراں ایں پاک ہستی دے بارے چ۔ بالکل، ابھی میں اندر گئی ہوں، میں نے زیارت کی ہے اور میں نے دعا بھی کی ہے، اور بہت سکون ملتا ہے ادھر آ کے۔ یہ ایسی دھرتی ہے کہ یہاں سے جانے کو، واپس جانے کو دل ہی نہیں کرتا۔ فرح حسین، تیری اندازہ کتنی ایک دھمالاں، کتنے قصیدے ایں ٹائم مارکیٹ چ آ چکے ہوسن؟ تقریباً ہیں 6 سے 7۔ لیکن تہاکوں یہ پتہ ہووݨا چاہیدا کہ جیڑھی جگہ تے تساں موجود ہوئے، ورلڈ فیمس جتنے وی لوگ نام ہوئے پاکستان دے، ورلڈ فیمس قصیدہ خوان، دھمالاں والے، تے اتھوں مہر لڳدی ہے، تے اللہ کرے تہاکوں وی مہر لڳ ڳئی ہووے۔ جی، جی، امید تو یہی لے کے آئے ہیں اور یقین بھی ہے، یقین ہے تو ہم آئے ہیں ادھر۔ اور جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی، اور خصوصاً بالخصوص جناب، کیونکہ شان وفائی صاحب میرے نال ہمیشہ رسے راہندے ہن، تاں ایں تمام پیکج کوں پوری تہاکوں ڈاکومنٹری ݙکھاوݨ دے وچ شان وفائی صاحب ایں ٹائم کیمرے کوں آپریٹ کریندے پئن۔ شان صاحب، میں تہاݙا وی شکریہ ادا کریساں۔ تے ناظرین، تساں رہوݨے میرے نال نال۔ جی ناظرین، ایں ٹائم میں سرکار بودلہ سکندر سرکار دے ضریح مبارک دے بالکل اندر موجود ہاں، اور جیڑھے اتھوں دے ڈیوٹی دار ہن، او اساں نال موجود ہن۔ اساں کوشش کریسوں کہ انہاں دے کول ڳالھ بات وی کروں اور انہاں کول اے وی ڄاݨسوں کہ اتھاں کتنے عرصے توں ڈیوٹی ݙیندے پئے وے اور کتنی تعداد دے وچ ڈیلی بنیاد دے اُتے لوگ اتھاں آندے ہن اور اوں توں بعد کیسا محسوس کریندے پئے نے اتھاں کھڑ کے۔ السلام علیکم، یا علی مدد۔ وعلیکم السلام، پیر شاہ مولا علی مدد۔ اور کیا آکھسن؟ میرا کیمرہ مین ݙکھا سڳے تاں ساݙے نال ہک زائرین موجود ہن، انہاں نال ڳالھ کرینے، انہاں دے کول ڄاݨدے ہیں کہ کیڑھے علاقے توں تشریف گھن کے ہن اور کیا فرمیسن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر۔ بھائی جان، کیڑھی جگہ توں آئے ہو؟ رحیم یار خان سے۔ رحیم یار خان توں، واہ، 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 کیا بات ہے۔ یعنی پورا پاکستان، پوری دنیا ہی آندی ہے۔ تاں کیسا محسوس تھیندا پیا ایں ٹائم بودلہ سکندر سرکار دے روضے دے اندر؟ بالکل جی، دل نوں بہت سکون مل رہا ہے۔ اور اتھے آئی دا، ہر سال میلے تے آئی دا۔ ویسے اتھے دادو آئے سی گے اسی کم، تے اسی آکھیا سرکاراں دے جانا لازمی، مطلب کہ مہینہ اتھے رہے ہاں دادو۔ اتھوں فیر اج چھٹی سانوں ہوئی ہے تے اسی آکھیا سرکاراں دے حاضری لازمی دے کے آئیے، کیونکہ اتھے ساڈے سرکاراں نے، بابا عنایت علی شاہ سرکار سی فیصل آباد دے، دالووال سمندری روڈ دے۔ بابا عنایت علی شاہ سرکار نے آپ بودلہ بہار سرکار دے مچ دے اُتے 14 سال ڈیوٹی دتی ہے جی۔ ٹھیک ہے، انہاں دے عقیدے دے نال اسی وی آئی دا ہے، ماشاءاللہ بڑا دل نوں سکون ملدا ہے اور بڑی تسلی ملدی ہے جی۔ جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ ساݙے نال ہک ٻیا بھائی بھی موجود ہے، میں کوشش کریساں کہ میں انہاں نال بھی ہک منٹ دی ڳالھ کراں۔ السلام علیکم بھائی جان۔ وعلیکم السلام۔ بھائی جان، کتھوں آئے ہو؟ میں سئیں رحیم یار خان توں آیا۔ تساں وی رحیم یار خان توں آئے۔ جی ناظرین، تہاکوں اے نغارہ نظر آندا پیا ہوسی، نوبت نظر آندی پئی ہوسی، جیڑھی کہ سرکار بودلہ شہنشاہ سرکار دی رسم ہے کہ اتھاں دھمال پاتی ویندی ہے۔ اور ناظرین، اڄ میں تہاکوں تھوڑی جیہی دھمال دے بارے وچ تھوڑی جیہی ہسٹری ݙسیساں کہ سیوݨ سرزمین دی ڳالھ ہووے یا قلندر شہنشاہ دی ڳالھ ہووے، تاں قلندر سرزمین دے اُتے قلندر شہنشاہ نے دھمال نہیں پاتی، دھمال پاتی ہے بودلے بادشاہ نے۔ تے اڄ دی ڈاکومنٹری دے چ اساں تہاکوں مکمل زیارت وی کروائی، مکمل مزارات تے وی گھن کے ڳئے، اور ایویں ہی انشاءاللہ تعالیٰ اڳلے پروگرام دے چ اساں تہاکوں سرکار قلندر شہنشاہ دے روضے دی وی زیارت کرویسوں۔ تاں ناظرین، آج دے پروگرام دے بارے ساکوں اپݨے کمنٹ چ ضرور ݙسیسو کہ کیسا لڳا تہاکوں پروگرام، کیونکہ اساں کجھ لوگاں نال وی ڳالھ بات کیتی، اور ایں ٹائم صرف ایہا گزارش کریساں کہ پروگرام کوں زیادہ توں زیادہ شیئر وی کریسو اور ݙسیسو کہ پروگرام تہاکوں کیسا لڳا ہے اور کیسی ساݙی محنت ہے، کیسی ساݙی کوشش ہے۔ ناظرین، جڑے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دے نال۔ اپݨے میزبان رضوان حسین کوں ایں شعر دے نال ݙیسو اجازت کہ تو محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ تو محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ تو ݙیوا ٻال کے رکھ چا، ہوا ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔ السلام علیکم ناظرین کرام، تساں ݙیہدے پیو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز۔ اگر تساں ساݙے چینل تے نویں ہو تاں ایں چینل کوں سبسکرائب کرو، لائک کرو اور دوستاں نال شیئر کرو۔ اگر تہاݙے کولوں کوئی ٹیلنٹ ہے، کوئی صلاحیت ہے، یا خدانخواستہ تساں کہیں مشکل دا شکار ہیوے، تہاݙے نال کوئی زیادتی تھیندی پئی ہے، تاں تساں جھوک ٹی وی نال رابطہ کرو۔ نمبر تساں تلے سکرین تے ݙیہدے پیو، ایں نمبر تے رابطہ کر کے جھوک ٹی وی نال، جھوک ٹی وی تہاݙی آواز بݨسی، کیونکہ جھوک ٹی وی مظلوم دی آواز ہے، وسیب دی آواز۔